မဆါအံၤ စဲးပထ့ဘၢၣ်လါထီၣ် 19 သီ တၢ်ကစီၣ်, တၢ်ကစီၣ်အဆိကတၢၢ် ကညီကီၢ်စဲၣ်, ကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ် ခ့ၣ်အဲၣ်ယူၣ် သုးက့ယဲၢ် လီၢ်ကဝီၤကိးညါပူၤ စဲးပထ့ဘၢၣ်လါထီၣ်တသီဒီးတုၤလၢ 15 သီ တံာ်တာ် 15 သီအတီၢ်ပူၤ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိဒီး ခ့ၣ်အဲၣ်ယူၣ် သုးက့ယဲၢ် ခ့ၣ်အဲၣ်နၣ်လ့ၣ် ပာ်ဖှိၣ်ပှၤသုးဖိအကဆူး တၢ်ဒုးကဲထီၣ်အိၣ် 64 ဝီဒီး တၢ်ဒုးတီၢ်ပူၤ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိသံကွံာ် 18 ဂၤ, ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံး 12 ဂၤဒီး သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိခးလီၤဒၣ်လၢ ကျိဖးဒိၣ် အသုးကဘီယူၤဟဲတ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်အဃိ လီၢ်ကဝီၤဝးအီၣ်တၢ်ဖိသံကွံာ်တဂၤ ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးလွံၢ်ဂၤအိၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဒုးတီၢ်ပူၤန့ၣ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ် အသုးကဘီယူၤဟဲဆှၢန့ၢ်ဝဲတၢ်အီၣ်တၢ်အီတၢ်စုတၢ်ကဝဲၤအိၣ်ဒီး သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိခးလီၤဒၣ်လၢကျိဖးဒိၣ်ခဲလၢာ်ကစ့အိၣ်အဖျၢၣ် 90 န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်လၢခံတတီၤ တၢ်ကဲထီၣ်အသးလၢ တလဲၤကီၢ်စဲၣ် သံဖြူဇရပ်ကီၢ်ဆၣ် စဲးပထ့ဘၢၣ်လါထီၣ် 17 သီ မုၢ်ဃ့ၢ်လီၤ 2 နၣ်ရံၣ် မံးနံး 30 ဆၢကတီၢ် အတွင်းစခန်းကြီး အသဝီတခီပၤ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိအဂၤ 200 အသုးကျိၤဟဲထီၣ်ဒီး တၢ်ညိၣ်သုးကျိၤပှၤသုးဖိတၢတဝီတၢ်ဒုးအီၤအိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တုၤဟါခီ 3 နၣ်ရံၣ်ဒီးတုၤလၢ 4 နၣ်ရံၣ်အဆၢကတီၢ် ခံဝီတဝီဘၣ်တၢ်ဒုးအီၤဒီး ဟါခီ 4 နၣ်ရံၣ်တခီအဆၢကတီၢ်န့ၣ် ယဲၢ်တကိၣ်အသဝီကပၤတုၤအဆၢကတီၢ် သၢဝီတဝီဘၣ်တၢ်ဒုးအီၤအိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဒုးတီၢ်ပူၤ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိသံကွံာ်ယဲၢ်ဂၤ ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးနးနးအိၣ်လွံၢ်ဂၤန့ၣ်လီၤ. စဲးပထ့ဘၢၣ်လါထီၣ် 18 သီ မုၢ်ဃ့ၢ်လီၤအဆၢကတီၢ် ယဲၢ်တကိၣ်အသဝီကပၤ ဘၣ်တၢ်ဒုးအီၤအသီတဝီဒီး တၢ်ဒုးတဘျီ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဘၣ်တၢ်ဃုသ့ၣ်ညါအဖၢမုၢ်ဒီး တၢ်ညိၣ်သုးကျိၤပှၤသုးဖိတခီပၤ တၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးတအိၣ် ဂုၤကွံာ်အသးန့ၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်လၢခံတတီၤ တၢ်ကဲထီၣ်အသးလၢ ကချင်ကီၢ်စဲၣ် ဖားကန့်ကီၢ်ဆၣ် စဲးပထ့ဘၢၣ်လါထီၣ် 19 သီ ဂီၤခီ 1 နၣ်ရံၣ်အဆၢကတီၢ် ဆိုင်းတောင်ကဝီၤဒီး ကၠီၣ်သ့ကဝီၤကိးညါပူၤ သုးမီၤစိရိၤအပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဟဲတ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်ဒီး လီၢ်ကဝီၤဝးအီၣ်တၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဃ့ၢ်မှံဟးဖျိးအိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. စဲးပထ့ဘၢၣ်လါထီၣ် 18 သီ ဟါခီ 5 နၣ်ရံၣ်အဆၢကတီၢ် ပမီၢ်ကီၢ်ဆၣ် မၠၣ်လဲၣ်အသဝီကိးညါပူၤ သုးမီၤစိရိၤအသုးကဘီယူၤဟဲတ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်အိၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်လၢခံတတီၤ တၢ်ကဲထီၣ်အသးလၢ ယိၤကီၢ်စဲၣ် မဲၢ်လးကၤတခီပၤ ထံၣ်အဲၣ်နၣ်လ့ၣ် ပှၤသုးဖိမၤန့ၢ်ဝဲဒၣ် နောင်ချိုအဝ့ၢ်န့ၣ် လၢမုၢ်ဆါ စဲးပထ့ဘၢၣ်လါထီၣ် 19 သီ ဂီၤခီ 3 နၣ်ရံၣ်အဆၢကတီၢ် ဘူၣ်တၢ်ကဝီၤ ဒီးကဝီၤတၢ ကဝီၤလွံၢ်အကိးညါပူၤ သုးမီၤစိရိၤဝဲၢ်ထၢၣ်ကဘီယူၤဟဲတ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်ဒီး လီၢ်ကဝီၤဝးအီၣ်တၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ် ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးတအိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဂီၤခီဂီၤဂီၤအဆၢကတီၢ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိဟဲတ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်အဃိ အဝဲသ့ၣ်ဘၣ်ဃ့ၢ်ဝဲလၢ တၢ်ပူၤသ့ၣ်တဖၣ်အကိးညါပူၤအိၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်လၢခံတတီၤ တၢ်ကဲထီၣ်အသးလၢ ခၠီကီၢ်စဲၣ် ဆၣ်ကဆီတခီပၤ မ့ၢ်တၢ်အဝ့ၢ်ဖီခိၣ် တၢ်လီၢ်ကဝီၤခံတီၤန့ၣ် လၢမုၢ်ဆါ စဲးပထ့ဘၢၣ်လါထီၣ် 19 သီ ဂီၤခီ 4 နၣ်ရံၣ်အဆၢကတီၢ် သုးမီၤစိရိၤအသုးကဘီယူၤဟဲတ့ၢ်လီၤဝဲ ပီၣ် 500 မ့ၣ်ပိၢ် လွံၢ်ဝီအိၣ်ဒီး လီၢ်ကဝီၤဟံၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ဘၣ်ဒိဟးဂီၤကွံာ်အိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. စဲးပထ့ဘၢၣ်လါထီၣ် 17 သီဒီးတုၤလၢမုၢ်ဆါ စဲးပထ့ဘၢၣ်လါထီၣ် 19 သီ သၢသီအတီၢ်ပူၤ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဟဲတ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်လၢကဘီယူၤအိၣ်ဒီး စဲးပထ့ဘၢၣ်လါအတီၢ်ပူၤန့ၣ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိဟဲတ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်အိၣ်လံအဝီ 10 လံန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်လၢခံတတီၤ တၢ်ကဲထီၣ်အသးလၢ အ့ၣ်ယၣ်ဝတံၣ်ကီၢ်ဒိၣ် ပသ့ၣ်အဝ့ၢ် စဲးပထ့ဘၢၣ်လါထီၣ် 18 သီ ဂီၤခီ 4 နၣ်ရံၣ်အဆၢကတီၢ် နီၣ်ဂံၢ်ယဲၢ်ကဝီၤအကိးညါပူၤ ပလဲဟ့ၣ်တၢ်ကစီၣ်အရူတၢ်လီၢ်ကဝီၤန့ၣ် နေပြည်တော်လီၢ်ကဝီၤ ပလဲအခိၣ် ဒိၣ်ခိၣ်ခံ အောင်နေလင်း ပလဲအခိၣ်ဒိၣ်ခိၣ်ခံ ဇော်မင်း ပလဲအခိၣ် ဒိၣ်ခိၣ်ခံ အောင်ကိုမင်း အဝဲသ့ၣ်ကဟဲဖီၣ်ဝဲဒၣ် ပသ့ၣ်အဝ့ၢ် ပလဲဟ့ၣ်တၢ်ကစီၣ် ပလဲသုးခိၣ်ယီၢ်ဒိၣ်မင်းမင်းဒီး သုးခိၣ်ယီၢ်ဒိၣ်မင်းမင်းန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ဟဲဖီၣ်အဆၢကတီၢ် က့ၤဆဲးဝဲလၢဘီအဃိ ပလဲအခိၣ် အောင်ကိုမင်းန့ၣ် ဘၣ်ဒိအကိာ်သံကွံာ်တဘျီဃီဒီး ပလဲခိၣ်ဒိၣ်ခိၣ်ခံ အောင်နေလင်း အအုၣ်ဖီဘၣ်ဒိပိၢ်ဖးကွံာ်ဒီး ပလဲအခိၣ်ခိၣ်ခံ ဇော်မင်းန့ၣ် ဘၣ်ဒိအဟၢဖၢ တပျၢ်ဘၣ်ဒိဒီး အကံၢ်ဒိၣ်ဘၣ်ဒိအဃိ အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် ဘၣ်ထီၣ်တၢ်ဆါဟံၣ်လၢပသ့ၣ်တၢ်ဆါဟံၣ်အိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ပလဲသုးခိၣ်ယီၢ်ဒိၣ်မင်းမင်းန့ၣ် အဝဲအတၢ်မၤဟဲလီၤလၢပသ့ၣ်အဝ့ၢ်လီၢ်ကဝီၤကိးညါပူၤ အိၣ်လၢ 18 နံၣ်လံဒီး ဘၣ်ဃးလၢ တၢ်ဂဲၤလိာ်ကွဲလၢကျိၣ်စ့ ဘၣ်တၢ်ဆါကသံၣ်မူၤဘှီးသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး တၢ်ဃုထူၣ်ထီၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ဒီးဘၣ်ဃးလၢသိဝါဃုာ် ဆှၢန့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲဒံးမၤဝဲလီၢ်ကဝီၤဝးအီၣ်တၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး အဝဲထၢကျိၣ်ထၢစ့လၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ပသ့ၣ်အဝ့ၢ်ဖီခိၣ် ပလံးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဘၣ်လဲၤသုးတၢ်မဲာ်ညါလၢ ရခၢၣ်ကီၢ်စဲၣ်တခီပၤဒီး ရခၢၣ်ကီၢ်စဲၣ်လီၢ်ကဝီၤအကိးညါပူၤ ဘၣ်တၢ်ဃု သြီနုာ်သိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တၢ်ကစီၣ်ထွဲထီၣ်အဃိ န့ၢ်ပၠံၣ်ဒီးလီၢ်ကဝီၤ ကိးညါပူၤ ဘၣ်တၢ်ကဟဲဖီၣ် ပလံးခိၣ်ဒိၣ် မ့မ့ၢ်ဒီး ပလံးဟ့ၣ်တၢ်ကစီၣ်အဖုကရၢ သုးခိၣ်ယီၢ်ဒိၣ်စီၤကၠံခံဂၤန့ၣ် သုးခိၣ်ယီၢ်ဒိၣ်စီၤကၠံန့ၣ် အဝဲထီၣ်ထီၣ်ဃ့ၢ်ပူၤဖျဲးကွံာ်အဃိ အခဲအံၤဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ဟဲဖီၣ် ပလံးအခိၣ် သုးခိၣ်ယီၢ်မ့မ့ၢ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်လၢခံတတီၤ တၢ်ကဲထီၣ်အသးလၢ မကွ့ကီၢ်ဒိၣ် နမ့ၢ်ကီၢ်ဆၣ်သဝီသ့ၣ်တဖၣ်အကိးညါပူၤ စဲးပထ့ဘၢၣ်လါထီၣ် 16 သီအနံၤ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိအဂၤ 100 အသုးကျိၤဟဲထီၣ်ဒီး ဝၤနုာ်အိၣ်ဝဲလၢကၣ်သၣ်အသဝီကိးညါပူၤဒီး လီၢ်ကဝီၤဒူဖိသဝီဖိအဆီအထီ ဘိးဘၣ်နံၣ်သိဟူသါဒီးတၢ်ကူတၢ်ကၤသ့ၣ်တဖၣ် ဟံးန့ၢ်ဝဲဒီး ဒူဖိသဝီဖိဖီၣ်ဝဲ မၤအၢမၤနးဝဲအိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိအသုးကျိၤက့ၤဂုာ်ကွံာ်အသးအဆၢကတီၢ်န့ၣ် အီၣ်စၣ်လၣ် အပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ် တၢ်ခးအီၤလၢ 40 မမ အတၢ်ဒုးအီၤတံာ်တာ် 35 မံးနံးဝံၤဒီး သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိတခီပၤသံကွံာ်အလီၢ်အလၤတဂၤဒီး အပှၤသုးဖိအဂၤ 10 အိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဒုးအတီၢ်ပူၤ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးတဂၤန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ရှဲအီၤလၢနမ့ၢ်တၢ်ဆါဟံၣ်ဝံၤဒီး တၢ်က့ၤရှဲအီၤလၢမကွ့တၢ်ဆါဟံၣ်အဆၢကတီၢ် သံကွံာ်အိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. အီၣ်စၣ်လၣ် နမ့ၢ်အပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဃ့န့ၢ်ဝဲ ကျိ လၢ NUG ပဒိၣ်အိၣ်ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ အတၢ်တမၤစၢၤဘၣ်အဃိ ဃ့ဝဲဒၣ်လၢ ထံဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်အတၢ်မၤစၢၤအီၤဒီး အဝဲသ့ၣ်မၤန့ၢ်ဝဲကျိဒီးကျိချံဝၣ်သၣ်သ့ၣ်တဖၣ် တလၢပှဲၤဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ အဝဲသ့ၣ်ဝၤနုာ်ဝဲတၢ်ဒုးသ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. သုးမီၤစိရိၤအသုးအဖီလာ် သုးခီလ့ၣ်လီၢ်ကဝီၤဒီး သုးတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့ခီလ့ၣ်လီၢ်ကဝီၤအိၣ်လၢ ပၠ့ၣ်အူလွ့ၣ်လီၢ်ကဝီၤအကိးညါပူၤန့ၣ် တၢ်ဒုးမ့ၢ်ကဲထီၣ် အဝဲသ့ၣ်ကဂုာ်ကွံာ်သးလၢတၢ်လီၢ်ကဝီၤအဂၤန့ၣ် အဝဲပာ်ဝဲတၢ်ပနီၣ်အိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ပၠ့ၣ်အူလွ့ၣ်အကပိာ်ကပၤ နၢ်ဆိၣ်ကီၢ်ဆၣ်န့ၣ် ထံအနါလ့ ပာ်ဖှိၣ်ပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ် မၤန့ၢ်ဝဲဝံၤအလီၢ်ခံ ပၠ့ၣ်အူလွ့ၣ်တခီပၤ တၢ်ဒုးကဟဲကဲထီၣ်အိၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ် ပာ်ပနီၣ်ဝဲအိၣ်ဒီး ခဲအံၤဆၢကတီၢ်န့ၣ် ခီလ့ၣ်လီၢ်ကဝီၤ ခံဖျၢၣ်လီၢ်ကဝီၤအကိးညါပူၤ ဟံးန့ၢ်ဝဲတၢ်ဘံၣ်ဘၢဃံးဃံးအိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. သုးခီလ့ၣ်လီၢ်ကဝီၤဒီး သုးတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့လီၢ်ကဝီၤအကိးညါပူၤ တၢ်ထီၣ်တၢ်သိၣ်လိသုးခိၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး engineer တၢ်သိၣ်လိဖိသ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်လၢအစှၤဒီး ပၠ့ၣ်အူလွ့ၣ်လီၢ်ကဝီၤအကိးညါပူၤ တၢ်မ့ၢ်ဟဲဒုးအီၤဆၢကတီၢ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ကဘၣ်ဟံးန့ၢ်ဝဲလီၢ်ကဝီၤခံဖျၢၣ်တၢ်ဘံၣ်ဘၢဃံးဃံးအိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ခဲအံၤဆၢကတီၢ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ပာ်လီၤတဃာ်ဝဲတၢ်ဘံၣ်ဘၢဃံးဃံးဒီး ခီလ့ၣ်လီၢ်ကဝီၤအကိးညါပူၤန့ၣ် မ့ၣ်အူသ့ၣ်တဖၣ် မုၢ်နၤခီအဆၢကတီၢ်မၤသံကွံာ်ဝဲဒီး အဝဲသ့ၣ် ဟံးန့ၢ်ဝဲတၢ်ဘံၣ်ဘၢ 24 နၣ်ရံၣ် အဆၢတတဲာ်အိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ခဲအံၤဆၢကတီၢ်န့ၣ် ပၠ့ၣ်အူလွ့ၣ်အကပိာ်ကပၤ နၢ်ဆိၣ်ကီၢ်ဆၣ်လီၢ်ကဝီၤအကိးညါပူၤ တီၣ်ခၣ်လီၢ်ကဝီၤ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိအသုးတၢ်လီၢ်ကဝီၤန့ၣ် ထံအနါလ့ PDF ပာ်ဖှိၣ်ပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဒုးဝဲဒီး ပၠ့ၣ်အူလွ့ၣ်လီၢ်ကဝီၤ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ် ခးစဲးလီၤတၢ်လၢကျိဖးဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ကီၢ်ပယီၤဒီတဘ့ၣ် စဲးပထ့ဘၢၣ်လါထီၣ် 18 သီအနံၤ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိဖီၣ်လီၤဆူသံအိၣ်သဲးစံဒဲးဃုဂၤ အံၤအိၣ်ဒီး PDF ပှၤသုးဖိတခီပၤလီၤတၢ်ဒုးလၢ စကဲၣ်ကီၢ်ဒိၣ် ဆၣ်အူကီၢ်ဆၣ်ကိးညါပူၤတဂၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်မ့ၢ်တၢ်လီၤတၢ်ဘျုး.